Saituhpa zydua, One Vision Gospel TV liata ei cha vaw lypingia ei. He COVID-19 positive vâta chhôhkha ta Covid Care Centre liata y hai pi ta, Abeipa ta a thâtihpha a châ leipa, pasai leipa ta phuah thei awpa ta rypaona maniah pie ta, he su tawhta ei nona châta, daihti rypaopa maniah pie heih ta, Abeipa moh cha reithaipa ta y sala. Atanoh ta eima chu awpa cha, ngiapâna hâta hmiatua liata eima reih ha chiehpa pazaona châ aw ta, ngiapâtuh hmiatuapazy ta ngiapâna cha kheihta ma ama vaw hmâ. Atanoh ngiapâtuhpazy ta ngiapâna kheihta ma eima hmâ aw tahpa châ aw ta, eima pahnieh nawpa ta Hebrai bo 11 he a châ aw. Hrona Viachhâh program saituhpa zydua, Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. Abeipa Thlahpa Pathaihpa ta, ngiapâna hmeiseihpa ta hra ama chakao awpa ta cha bao cha ei sala tahpa he, ei thlahchhâna, nama châta Beipa hnohta ei hiana cha a châ. Hebrai bo 11 châh 4 liana chata, ngiapâna ta Abela chata Kaina hlâta atheihna pha viapa Khazohpa lâta hlâ ta, cha vâna chata mosiapa a châ tahpa pahnona hlao ta, Khazohpa ta a hmopiepazy kyh liana chata bie pahnosa ta, cha ngiapâna vâna chata ano chata a thi ha tawhta bie kha reih ta. Abela kha Khazohpa a ngiapâna cha atheihna phapa, a hriapa puapa tawhta a pha phapa Abeipa châta hlâ nawpa, Abeipa zana palâsa nawpa ta, Abeipa rei ngia nawpa ta, Abeipa khopa tao nawpa ta a hmâ tahpa eima hmô. Cha vâna chata mosiapa tahpa hlao ta, atanoh taihta eima mopâ awpa ta Lyuhchâpa Pawla ta Hebrai liata maniah a vaw tao papuapa a châ. Bo 11 châh 5 na liata, ngiapâna ta Enoka kha thina pahno lei awpa ta lâpa ta y ta, Khazohpa ta a lâ hawpa vâta hmô thaipa châ khao leipa ta, lâpa ta y hlâta Khazohpa alypa chyhsa châ tahpa pahnosa haw ei ta, châhrasala ngiapâna leipa ta ano alypa chyhsa châ thei rimâpa châ vei. Enoka cha Khazohpa nata chareih khoh tyhpa ama châ tahpa Genesis bo 5 châh 21 tawhta 23 liata sia kawpa ta ei hmô. Kô 365 hro ta, kô 300 chhôh Khazohpa nata ama chareih khoh tyh tahpa eima pahno. Kô 65 kha Khazohpa hlao leipa ta, Khazohpa chareih khoh leipa ta daihti a vaw hmâ tahpa chhao eima pahno thei aw. Kô 300 chhôh tlai ta Khazohpa nata chareih khoh ei cha, Khazohpa nata chareih khohtuhpazy cha Khazohpa khopa taopa, Khazohpa palysapa, Khazohpa ma a dei pa, Khazohpa palôh a phaopa ama châ tahpa a za lâ. Khazohpa nata chareih khohtuhpa chata Khazohpa he khâ tu ta ma palysa aw ei tahpa he a châ khi, a châ. Cha cha ngiapâna leipa ta Khazohpa palysa theipa châ vei tahpa Lyuhchâpa Pawla ta bie a vaw reih papuana cha pachâ a za châ hra. Eima Khazohpa alyna cha ano nata chareih khohna pachâ ta, ano nata chareih khoh tyhpa cha a khopa taotuhpazy, a khozie ta hrotuhpazy ama châ tahpa a sia ngaitapa ta Enoka hro tawhta pahno pi ta, thina padi leipa ta vârâh lâ lâpa ta a ypa cha he vaw va chi ngaita na ta tu. Bo 11 châh 7 na eima za reih pazao heih aw. Ngiapâna ta Naw cha hmo a lâ leipazy kyh liata Khazohpa chhopa ta ypa ta, Khazohpa zapa ta a chhôhkhazy pachha nawpa ta balyh sa ta, cha chata khizaw cha thaileipa châsa haw ta, ngiapâna vâta siana a ypa cha ryutotuhpa vaw châ haw hra ta, Khazohpa a ngiapâna vâta, Khazohpa rei ngiana vâta, Khazohpa bie a zypa vâta, taopa taopa kha tlâ tao ta, a hmô chhilih leipa, a tlô mâh leipa hmo kha pabua vei. Bie a chhotuhpa Khazohpa kha pahno pasia ta, a tao awpa hlâta a tao awpa a chhotuhpa kha papeimawhsa via, rei a ngia ta, a tao awpa kha tao ta, a daihti ta liata ano nata chhôhkha pachhapa ta ama y. Ngiapâna vâta Khazohpa bie zy ta rei a ngiana vâta a châ tahpa ei vaw reih chi na kha he. Bo 11 châh 8 na liata, ngiapâna ta Abrahâ cha awpa ta y nona khata a ryu to awpa su lâta a ngia awpa ta, pua awpa ta bie zy ha ta. Chatawhcha a sie nawpa lâ chhao pahno leipa ta pua haw ta. Khataih lâ ma, vaw kheihawhpa su ma a kei ngai aw, khâpa chyhsa ma y, kheihawhpa hmo ma y aw, pahno chhali tlâ vei. A tuatuhpa, awpapuatuhpa Khazohpa kha ngâ ta, a ngiapâ ta, pahno pasia ta, rei ngia ta, a bie a zy. Chacha Abraham cha ngiapâna vâta, Abeipa rei a ngia ta. A pahno ma leipa râh lâ kha, Abeipa bie hawhta ngai, chacha byhnâ taona hnawh, saw hluhpi paw tahpa, a hlaona hnawh a vaw châ. Bô 11 châ 17 la, za rei hei si la. Ngiapâna ta Abraham cha pasiapa ta a y nona khata Isaka cha hlâ ta, bietaipazy a ly ngaitapa ta tao tuhpa, ta. Ngiapâna vâta Abeipa ta a piepa Isaka, a sawchapaw hnei chhôhpa kha, ngiapâna vâ pyly ta Abeipa ta a hnaw heih cha maw. Ngiapâna vâ pyly ta, a hnaw tuhpa Khazohpa bie zyh ta, rei ngia ta, ei ngâ leipa ta, Khazohpa bie hawhta Isaka a hlâ tahpa ei pahno. A chô liata vaw tlô kha lei, a vaw tlô kha lei, ama reipazy khopa châ vei. Ngiapâna vâta Khazohpa ta a cha piepa, ngiapâna vâ pyly ta a cha hnawpa a y ma? Na Isaka kha Abeipa ta a cha hnaw ma? Na Isaka hlâ thei leipa ta na y ma? Cha deikua cha eima mo pasia nawpa châ sala. Bô 11, châ 24, châ 25 liata khati ei mo he. Ngiapâna ta Mawsi chata a vaw machâ tawhna khata Pharaoh sawchanô nô sawchapawpa ta bipa kho leipa ta, vaw pie leipa châta moleina phasana thapha kheina hlâta cha, Khazohpa chyhsazy nata taola tao a tlyh ta. A rônah thei ta. Ngiapâna vâta Mawsi cha a châna vâ a pahno pasia ta, Pharaoh sawchanô nô sawchapawpa ta ypa bipa kha kho vei. Moleina vâta khizaw phasana vâ, khizaw pawti rei lei ta vaw zie awpa hlâta cha, a chi heihzy hnohta pasa tao ta, riethei tao ta, taola tao awpa kha a tlyh via. Moleina vâta rei lei ta ta, phasa kawpa ta y theipa kha, ngiapâna vâta a dei thanga, rônah ngaita na ta tu. Bô 11 châ 27 liata, ngiapâna ta abei hiehâhna cha chi leipa ta Izi râh siesai ta, hmô thei leipa cha hmôpa vâta pasa tao haw la ta. Ngiapâna cha khâpa ma? Hmô thei leipa hmô ta, pasa tao haw la nawpa ta, pasa tao theina vâ châ ta ma. Rônah ngaita na ta tu. Ngiapâtuhpazy cha pasa ama tao haw lua, pasa ama tao thei ngaita, pasa ama tao thei ngaita. Hmô thei leipa, chyhsa mokhao ta hmô ma leipa Khazohpa, a taotuhpa, awtuhpa, a tao, ama hmô pasia hapa vâta, pasa tao ei ta, tao lei lia ei ta, sie lei lia ei ta, hmia lâ ama tao lymâ. Chacha, Mawsi hro lei te mo. 28 liata, ngiapâna ta Zawpa Kho nata thisaih hipa kha tao ta, sawtawpazy pahleipadiatuhpa chata ama a hria lei nawpa ta. Zawpa Kho daihti liata, sawtawpa thi awpa châ liata, daihti lia khata, Abeipa ta, nama o chhikao lu chô liata mietaku thisaih hnia khai haw ei chi ta, tah ta. Abeipa bie hawhta ama o chhikao lu chô liata mietaku thisaih a hniapazy dua kha ama bôh khai. A chô liata kha, kheihawh chyhsa ma pha ei tahpa kha Abei ta mo vei. Taopa, ama taopa, Abeipa bie pie hawhta ma, ama taopa kha, ama tao ma tao vei ma, mietaku thisaih y, y vei ma tahpa kha Abeipa ta tla sai. Abeipa ta a bie piepa a zyh ei ta, ngiapâna vâta Abeipa bie hawhta tao ei ta, pata Izarei sawna khata mietaku thisaih kha chhikao liata ama hnia cha, chacha ama bôh nawpa, thina ama khôkhâh nawpa a vaw châ. Chacha ngiapâna ama hmâna a châ ha. 29 liata, ngiapâna ta tlâh lâ ta siepa hawhta, tilaipi saihpa liana khata chaka ei ta, Izi mo zy cha cha hawhna cha tao a chhuah hra ei ta, leidia khai haw ei ta, tah ta. Tilaipi saihpa kho, Mawsi ta chôchahrei ta tu ta, a patlô tahpa ei pahno. Ano khopa vâta, ano ta Izarei sawna ngiachhie vâta, ano ta Izarei sawna pachha khopa vâta, ano lô thai ta tao ta, a patlôpa châ leipa ta, Khazohpa bie pie ta hawhta tao ta, Mawsi ta Khazohpa a tao theipa ngiapâna vâta, Khazohpa bie zyhna vâta a vaw patlôpa kha tlâ châ. Ngiapâna ta Abeipa bie hawhta Mawsi ta chôchahrei hmâ ta tilaipi saihpa kha tlâ patlô. Ngiapâna cha Abeipa bie hawhta hmâna a pa taona, Abeipa hmâna a pa a vaw taona pahno a vaw châ hih chi no. Sia ngaita na ta tu. Bo 11 châ 30 liata chata ngiapâna ta Zeriko ku kha noh 7 ama padua tao ta châ ha ta. Abeipa ta Kidia sie pali ta noh kha ta ei kha ku cha hlao ei chi ta, noh kha ta ei kha tlai ma cha hlao. A noh sarina liata hmâ vaw taopa cha Abeipa bie hawhta chiahmie zy tôpa ta ku kha tlâ châ. Khâ mo. Ngiapâna cha Abeipa reih ngia nawpa ta hmâ ei ta, Abeipa bie hawhta tao ei ta ku kha tlâ châ. Râh tlâ ma la, ngiapâna ta râh ma la. Ngiapâna cha reih ngia nawpa ta hmâ ei ta, râh la nawpa ta ama hmâ. Sia ngaita na ta tu. Chatawhcha khâpa eima reih khao aw? Kidia zy, Baraka zy, Sâsawna zy, Zephatha kyh zy, Davi kyh zy, Samuel kyh zy, hrohsopa sahlao kyh zy reih ei sila, daihti ta na daih tlôh leipa aw ta. Chazy cha, chazy chata ngiapâna ta khinarâh zy la ei ta, hmo siapa tao ei ta, bietaipa zy to ei ta, châkeibarôhneipa pakah zy pamaosa ei ta, mei hmotaotheina zy pachhai ei ta, zaozi tiapa khôkhâh ei ta, chhie leina tawhta pathatlô ngaitapa ta taopa to ei ta, adyuhna liana chata machâ mahrâpa châ ei ta, pho hropa adyuhpa sahlao papaisa ei ta. Ngiapâna vâta hmo taopa kha vaw ro ngaita na ta tu. Ngiapâna chata khinarâh zy la ei ta, hmo siapa hlao ei ta no. Châkeibarôhneipa pakah pamao ei ta, zaozi khôkhâh ei ta. Ngiapâna vâta khâ ma ama to ama za reih vei cho. Mo hropa zy chhao taochhiepa to ei ta, thyuheihna phaviapa ama to thei nawpa ta pachhapa ta y kho leipa ei ta. Mo hropa zy chhao ta taochhiepa nata tuna to ei ta. Chaleipa chhao cha keihrai daina ta patâna o liata khôpa zy a to hra ei ta. Alô ta vawpa to ei ta, thuah ana ta taipa chhao to ei ta, reipasaona to ei ta, zaozi ta chhao saopa to ei ta, mietakupa vo nata mie vo abupa ta viavia ei ta, sipasa ngaitapa ta riethei ngaitapa ta taolapa to ei ta, cha sahlao châna chata khizaw he a tlâh châ vei, râh pathaopa liata zy, tlâh liata zy, lôpu liata zy, khaotlô liata zy a khih to ei ta. Ngiapâ vâta hmo taopa zy, ngiapâ vâta ama riethei ama topa zy, ngiapâna vâta ama hro hmâ dâh zy, eima hmô sia ngaitapa ta, zy he pakaw a chhuah vâna. Pagawl kha dei kaw cha he châ. Hebrai bo 11 liata ngiapâtuhpa eima hmôpazy he ta ngiapâna cha ama khopa tao nawpa ta hmâ leipa ei ta. Khazohpa khopa tao nawpa ta, Khazohpa bie hawhta râh la nawpa ta, Khazohpa hmâna a pa pataosa nawpa ta ama hmâ tahpa sia ngaitapa ta Hebrai bo 11 liata eima za hmô. Ngiapâna reipasia nawpa ta Lyuhchâpa Pawla ta khazia ma ama sahlao zy he a za hmâ tahpa he pachâ khih tlâpa châ, a thu lâ cho vaw reih ha kho. Lyuhchâpa Pawla pili ta Korini ei nona bo 13 châ 5 liana chata, ngiapâna liana chata nama y tlai ma nâmo sasyh a ngia teh u la, nâmo sasyh a pasia tyh teh u tahpa ta maniah chho ta. Sasyh ngiapâna liata a y ma y lei a mo pasia awh ta he ta za mo ta thla hla lia a mo ta, ngiapâna lia a hmô thaipa châ vei. He liata za reih a za chhao cha, ngiapâna liata nama y nama y lei, nama ngiapâ hmeiseih hmeiseih lei, ngiapâna hawhta nama hro kha a châ châ lei a mo pasia nawpa ta Biehrai he za hmâ u la tahpa ta. Hebrai bo 11 liata ngiapâtuhpa palâsapazy hmâpa he ta, ngiapâna liata y y lei. Riethei to ngâ haipazy, pasei taola ngâ haipazy, eima to ngâpazy he. Ngiapâna liata y y lei a mo pasia nawpa ta Hebrai bo 11 he, ngiapâna liata ei duah duah lei, ngiapâna vâta châ châ lei, ngiapâna hmâ châ châ lei a mo pasia nawpa ta a za khih kaw, a za daih ngaita. Chavâta ngiapâna liata nama y y lei nâmo sasyh ta a mo pasia u la, nâmo sasyh ta pasia teh u a tahpa he, thla hla lia a mo ta sasyh ta a mo ta na thlazia lâ ta he ta za hmâ awpa kha châ vei. Biehrai pakai ta, Biehrai liata ngiapâtuhpa a tahpazy ngiapâna vaw hmâ dâh zy, ngiapâna vaw hrokhei dâh zy hawhta ei hro ma, hro vei ma tahpa a mo pasia nawpa ta hmâ awpa tlao a châ. Cha cha ngiapâna liata y y lei sasyh a mo pasia nawpa A châ chai nawpa ta. Hmialâ ta eima reih haw khata, Luka bôh 17 liata khata, a pachupazy chata, eima ngiapâna papôhsa via mah y tahpa ta Zisu hnohta ama hawna chhâ kha, Izarei sini he kha he. Zisu ta pachupazy hnohta, a châ dâh teh u, na unawhpa ta hmo parao khiahtala chhorei teh, a ro khiahtala ngiahthai teh. He la hmo ru châ vei, eima tah ha kha. Noh kha ta na chô liata ei sari hmo parao ta, ei sari ei ro na tahpa ta nâ lâ ta a vaw heih khiahtala na ngiahthai awpa na châ tahpa ta Zisu ta pachupazy a chho haw ei ta kha cha. A rairu tah ngaita, Khazohpa bie zyh khoh tlôh ei ta, Zisu khozie ta hro khoh tlôh ei ta, Zisu palysa khoh tlôh ei ta. A rairu tah tlôh ei ta. Ama chyhsa phana ta, ama taotheina ta tlao vei tah pahno ei ta, ama peimawh cha khâ maw, ngiapâna a châ. Ngiapâna deita ta tao theipa hmo a châpa vâ chata, eima ngiapâna papôhsa mah y tahpa ta Zisu hnohta ama haw. Zisu ta pie ngaita aw ei na teh tu. Ano khozie ta hro nawpa ta, a bie ama zyh nawpa ta, a bie hawhta hmo na a tao nawpa ta, keimo maniah sipalih ta hmo na a vaw tao nawpa ta cha châ khiahtala, eima ngiapâna papôhsapa he, Zisu châta hmo khochhih kawpa na a châ. Chavâ chata, eima nata hmo nga hei palyna heta, eima ngiapâna, ei ngiapâna papôhsa mah y tahpa he, Zisu hnohta eima hia tyh awpa a châ. Khazohpa khopa tao awpa he, a rairupa na a châ tlai. Chavâta Abeipa bie hawhta reipasaona hry liata eima hro thei nawpa ta cha, Abeipa palysa ta, Abeipa ta keimo sipalih ta hmo na a tao thei nawpa ta cha, ngiapâna liata y awpa peimawh. Ngiapâna papôhsa awpa ta Abeipa hnohta eima hia tyh awpa peimawh. Chavâta, ei ngiapâ kawpa vâta, ei khozie hawhta Abeipa rai pahriasa ei chhuah châ khiah cha ngiapâna achhuahna va châ vei. Kha vei lei ta na hluhpi zy ei ta, Abeipa reithai palyupalih ta praise and worship pha kawpa hnei ta, ta mari ka ta follow pha lei chi na a châpa vâta, Abeipa hnohta ei hiapa maih na tao pa awpa hawhta, ngiapâna he hmâ chi châ vei. Ngiapâna cha Abeipa khopa pao nawpa, Abeipa khozie hawhta he khizaw liata ngiapâtuhpa, ngiapâtuh hlei liata su rai ta, rai a hria nawpa ta, ngiapâtuhpa hmiatuazy ta vaw hmâ hawhta, keimo chhao ta Abeipa ta maniah hmâsa khoh. Chavâta ngiapâna liata nona ei lei Biehrai hmâ ta cha moh pasia la, ngiapâna cha kheita ma vaw hmâ ha teh. Tlâh leipa châta thlahchhâ chi tlâh lei vâ khata, ngiapâna liata nona ei, ngiapâna chiapa hawhta na hmô ma, moleina ta cha dai tla mawh na. Eima taopa he Abeipa khopa châ ma, Abeipa bie a châ ma, Abeipa a ly nawpa, Abeipa rônah nawpa a châ ma, tahpa kha saih ha tua la. Abeipa rônah nawpa, Abeipa alyzie, Abeipa khopa cha châ khiahtala, ngiapâna ta ato tao theipa na a châ. Abeipa bie leipa ta khâ hmâh tao theipa châ vei. Abeipa ngiapâna leipa ta khâ hmâh tao theipa châ vei. Ngiapâna ta ato tao theipa a châ. Abeipa hnohta ei ngiapâna papôhsa mah y tahpa ta, thlahchhâ awpa ta Abeipa heta ngiapâtuhpazy reipasaona hry liata maniah khoh. Abeipa moh reithaipa ta y mawh sy. Amen. Thlahchhâna chhao vaw hnei tua sala. Hy Abeipa, eima Paw, kyh maniah pachâ ngaitatuhpa, ngiapâtuh hmiatuapazy ta ngiapâna ama hmâdâh maniah pachu chi ta, atanoh ngiapâtuhpazy ta ama pao awpa maniah na khopa vâta, Lyuhchâpa awpa si pahliepa ta maniah na pachupa he, he sermon bie a nahthlietuhpazy zydua hnohta thiehpa ta, thlahpa ta pahrâ la. Ngiapâna dopa hmâ nawpa ta, ngiapâna liata y nawpa ta, ngiapâna yzie pahno pasia nawpa châta, he sermon châpa he, byhnâ na pie awpa ta, nata nahthlietuhpazy zydua chô liata thlahpa ta bie na reih awpa ta Zisu Krista moh ta ei cha hia. Amen.